Namanya parpingkiron di hita di bagasan hasehaton. Raja nami, au pe patajompu di son i boru nami. Songon pangido ni raja, mardabe do ma raja nami. On do pe na boi tarpatupa hami. Molo tung pe songon on raja nami na boi patupa hami di bagasan partingkian on, dalan nai pasahat hamuna raja ni hulahula nami. Songon i hulahula ni hulahula nami saluhutna. Bagas ma roha ni raja i tu. Parjolo jo tu natua. Asa tingko ma inggir-inggir, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia raja nami na boi hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Molo na di pijaon na di jadi parkodion nung na dapotan. Apa kata? Gundul di toru ni tenda. Angka inanta Sibagindahan, unang sahala. Jadi semuanya. Maka dame tamang bro. Ya betul lah. Mauliate ma di Tuhan parhorasan manang di hita saluhutna di angka na marhulahula boru. Ima di amang boru di son ro do hami. Ima mamboan dengke na mokmok, dengke na ganjang na binuat sian aek na tio. Asa songon na didok situa-tua ma dohonon nami, ganjang aek di bondar, tio aek di sumur. Sai siganjang umur ma hamuna saluhutna si raja ni amang boru nami jala torop angka di pinompar. Ima tutu. Songon i si raja ni amang boru. Tung so sadia pe na boi pasahat hami tu hamuna tongtong i mangkaring pe na umbohon. Asa anggiat ma nian mangudurhon anak mangudurhon boru di hamuna saluhutna si raja ni amang boru nami tu joloan on. Jala donganmuna angka saur matua tu joloan ni ari on. Jadi songon on boru. Totong amang helangku. Amang tuamu. Ma amang upa-upa ni badan, upa-upa ni tondimu. Sehingga biha ma amang maranak marboru, dari kana mangiut. Aha, di dahu ma amang se rajin. Semarkan dagan dari kana adong amang. Sehat-sehat tu ito, sehat tu amang. Panjang umurmu. Mauliate ma, on ma upa-upa ni badan, dohot upa-upa ni tondimu amang. Mauliate ma. Naguru. Iya. Naguru. Ito, favorit kamu dua biji, dah? Alah. Nah. Pas saat, tepu sama tuh, Son. Dia nggak ada ke Bang Gonovi. Hah? Bojonan di Gojo. Mana na akan? Apa ini di Gojo? Di son, di Gojo. Langsung ma mardalan hamu, ate. Dari son i na dibagi ke tengah mana, pas sumangan. Pira mau berekku. Isok kami tanggung tulangmu, tulangmu. Iya, kurang mundur. Mundur, ate. Mundur, ate. Na niboan hami di son, dengke na tio, dengke na mokmok, dengke sahat. Asa tio ma pandidaanmuna tu joloan on. Asa mokmok ma pandaraman dohot pangulaon di tu joloan on dapotanmuna, asa sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Walaupun songon on pe dengke na boi pasahat angka tulangmu, las ma rohamuna manjalo, asa dohonon ma songon na didok situa-tua. Tintin ma na tinopa, tintin ma na tinopa, laut dan sempurna. Tung so sadia pe dengke na mokmok dengke na pasahat tulangmu. Las, Tuhanta ma na pasahat pasu-pasuna. Ima tutu. Ima tutu. Hita saluhutna, amanta raja, inanta soripada, saluhutna di raja i, hulahula nami. Jadi songon i ma amanta raja. Jadi di angka na hombar na tahatai di ari na salpu, ima sijaloonmuna sian hami songon ulumuna. Sadia pe amang boru na on, gapanganan. Kalau ima juga sasundut, sasundut, sasundut. Sedikit, sedikit. Iya, oke. Jadi, iya. Sama-sama. Di Marbun na di son. Di gapanganan. Pasa, mabuse, di Marbun. Tulang mane. Di bapa i. Iya. Di gapanganan, Bang.